Kardom don atum, nanglitum ta nini nithom aphrang news channel along theklongji. Kedamtang PGR VGR kachesong ahut Linus Phangcho apran damjuilo, kopai kelangno pen. Sorkar pen kechak tangka abangke longlo pusi arjulonglo, bonta voreng anghoi piji pu abang non an tame pi thekthedet. Aningkan kelepo. Lapen PGR VGR kachesong along kapangtang Litsong Rongphar atumsi pangtanglo. Lapen PGR VGR along kedo kichi kibi aso atum aphan eviction nangjipo kachesong ahut Linus Phangcho tame apran damdunjuilo. Lapen apran kedam ahut dak chesong rapet lapen Karbi Anglong along arleng ethe atum pusitame damlo, ahem humri damlo, lapen voreng anghoi nangpipo pu chak kanglo. Bonta non an ningkan tame kele thupo, ahem humri dam abang ave. Litsong ta damde, Angtong ta damde, Tuliram atum ta damde, lapen voreng anghoi ta pipe. Lasi ningduklo, Litsong Rongphar atum pusitame alangtum along karjap dunthip ajoine pensi apran kedamlo. Lapen khei kachinghon ajoine si apran damlo, lasi ahem anke humri dam nangji pulo apor mesen ahut. Nanglitum arju-ik tha, rat atum aning kekang, mate rat atum aning ke-oi. Kedamtang Litsong Rongphar pen patirpi ponsi Karbi tangte Karbi pu slogan enpon pen PRVR kachesong ahir dojot dolo. Haladak kachesong bom ahut ilitum CM kamatha kechokche mate rat akar-i kepi yok plotji aphan ajo phirlo amat police panepon-et si Guwahati paponthailo. Laso ajoine pen next arni abang hur chodut si CM ahem sitame kaiponlo. Ladak me kaiponlo puta BP chamchagiri klemver atum ke APHLC atumsi hem me pakai lason ala Angtong ti atum japonsi pusi alanglitum akoi pilo. Alanglitum Karbi agency BP along doprong atum ke damronglo laso. Sita alanglitum ke lapusi damlo, sita la Karbi tangte Karbi pu kachesong along Karbi arat atum khei kachinghon atumsi dochot apot ladak ke APHLC atum pensi main ke monit pa-ongdunlo. Sita ladak ke APHLC hoi pen la alanglitum kachesongdun kali. Lason dak thaksi le Emmanuel Phangcho ta alangli chesongdunlo khei aphan. Alangli akopai kelangno pen ajok alangli apran dam nangjuilo. Apran dam nangjui aphi alangliphan sorkar atum pen lakh krepho piponlo. Alanglitum chechakdunlo ye, alangli karlitang Emmanuel Phangcho achor mate akorte atum aphan kereng avarsai mate voreng anghoi piponpo. Sita non anta alanglitum aphan voreng anghoi pipon thekthedet. Ladak ke ilitum kabuji dam ning ke lahelo. Laso kachesong kejapon ke Litsong Rongphar si japonlo. Alangli kejapon pen inut apran damjuilo. Pulote alangli responsibility lo la. Di, dak chesonglo, hala apran damlo, apran edam ahut alangliphan ahem thonlo, dak alangli arnisi nini helatdunlo, alangliphan, hathirian chibidaidunlo, yatlo, ahem, apiso akorte ingjir atum pen chingki chethanraplo. La mesenlo. Sita non isi question ke lahelo, jongsi Litsong Rongphar ahokpet aleader cheplang-i pulo tangte, ha kachesong ahut Karbi tangte Karbi pu ma monit hang soisoi, ha inut bak apran damjuiji amat ha kejut abangke patta avedet, patta en-edet, labangke inut aleader pu chekrong un-e. Non alangli aningkan keplenglo, aningkan keplenglo puvoiphit pen alanglitumsi monit kapangrumlo alanglitum. Halai phong kithi ahut dunpin pen non an ephong ta alanglitum damdelang pusi media athengno alangli hem asor atum lam paklangponlo. La-anlo pute inut aleader pulo tangte alanglitum along damsi aning pathedam dam ning mentune mentune penke. Karbi Anglong kachari, KCC kachari atum ta ladak anta chobai dunlang, sakuri nangpipo pu sakuri anta pidekthe. Mama ta ningjelo, Himanta ta ningjelo, seta alangli ta sakuri kipi aning anghe, halaso ahut menmen alam kapangsami aphansi sakuri nangpipo pu alam ningjedam thekchot. Non puan tal hai apoisa compensation abang kelonglo, seta la voreng anghoi abang kopi apotsi pipedetlo. Lapen Karbi Anglong arleng ethe atum ta non anta humri damde. Litsong Rongphar ta monit apangrumsi thekchot. Non an kesung dada hem tun along damrai anta thekthe. Alangli joine pensi kithilo, alangli joine pensi thilo pulotangte apor mesen ahut anke alanglitum along dam pen chingki chethan dam. Hala pu sakuri longlelang dei, longlo ma, longle ma, longlelang pulote nelitum nanghangpipo pu aning anke da alanglitum pathedam ver nai. Seta non laso akam alanglitum klemkledet. Pulotangte Litsong Rongphar khei chinghon peme aleader ma, rat aphan kelang thekji aleader kali ma kalang ma nanglitum la nangthan rong. Neli jongjong pen kamatha ke Litsong Rongphar ke leader binong ke cheplang un-e, jongsi lason kamatha kangdai ahinsi dokok pulotangte. Kenangji ahut pangrum soisoi, akam tanglote turchor abang ke inut aleader pu chekrong un-e. Lasi neli lamthe pudun-o-etlo, neli la-an singtonkokpo.